पाकिस्तान पेज के ऊपर मैं अकबर चौहान हूँ। जिस तरह के बुजुर्गों के साथ मुलाकात करां, पुरानी यादां, पाकिस्तान बणन के टाइम किस तरह के मुश्किल वक्त बुजुर्ग गुजर के आए, क्या क्या चीजां खोइयां, क्या यादां, उनके सिलसिले में बातचीत कर रहे हैं। आज हम यहाँ से, यहाँ अल्लाहाबाद मियानी के पास, बम्बे वाला भी कमा यहाँ से, तो यहाँ बुजुर्ग हैं, इनके साथ बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। अच्छा जी, नाम क्या जी? सबसे पहले अपना नाम बताओ। मेरा नाम मेहरदीन, वल्दियत नूर बख्श। नूर बख्श। अच्छा जी, तो इंडिया में कौन सा गाम था अपना? इंडिया के अंदर गांव था हमारा, जिला अम्बाला, तहसील भी अम्बाला, ते ठाणा ठूणा भी सारा कुछ अम्बाले ही था। अच्छा, अम्बाला के करीब ही था। अम्बाले से मील डेढ़ के फासले पर था। अच्छा। छौली और अम्बाले के दरमियान में था। सही। तो नाम क्या था? मेहरदीन। नहीं, पिंड का नाम, गाम का? पिंड का नाम था तनकौर। तनकौर, सही, सही। ठीक है। तेरे लाइट तो खराब कर दी थी। तो जिस टाइम वंड होई, पाकिस्तान बण्या, उस टाइम कितनी उम्र थी अपनी? उम्र थी मेरी तकरीबन 7 साल। 7 साल। तो उस टाइम का वहाँ कोई यादां शादां हैं अपनी सारी? और जो कुछ भी है, वो दसूंगा। अच्छा, ठीक है। अच्छा, तो अपना सारा मुसलमानां का था पिंड? कोई हिंदू भी थे उसके अंदर। अच्छा, तो अपना ये जाट फैमिली? जाट। अच्छा, तो जाट फैमिली की गोत कौन सी है? तुर्के। तुर्के, ठीक हो जी। अच्छा, जिस वक्त हल्ला गुल्ला होया, हम, हाँ जी। हम ते अपने नानकियां में गए होए। अच्छा। ते पिंड था कड़ौली, ते जिला था पटियाला, ते रियासत पटियाला। रियासत पटियाला। हाँ। चलो, ठीक। तहसील भी राजपुरा। सही। अच्छा, तकरीबन हल्ला गुल्ला होणे ते 2 दिन पहलां, हाँ जी। सिखां ने एक पंचायत बुला के ना अपना वो करया, इजतमा समझो, कट्ठे होए। इकट्ठ करे अपना। इकट्ठ करया। सही। इकट्ठ करके वो बोले कि भी तुम भाई हिंदू हो जाओ। सही। सारे। सही। हिंदू हो जाओ तो यहीं रह जाओ। सही। एक मेरा वालिद नूर बख्श। सही। एक मेरा मामा लगा था बिरादरी में ते, सक्का ते नहीं था, मामा लगा था, जामू उसका नाम था। सही। इनने दो ही ने खड़े हो के ना, इन्हें कहा, जी, हमनू जान देणी कबूल है, पर ये हिंदू होणा कबूल नहीं है। सही। अपनी जान दे देंगे। जान दे देंगे, मजहब नहीं बदलना। मजहब नहीं बदलना। सही। वो जी उठ के आपणा नाराज हो गए एक किस्म के, चले गए। सही। सारे। सही। उनकी गैल कुछ मुसलमान भी रले हुए थे, जो उनसे हिंदू हो गए थे वहाँ। सही। अच्छा, वो चले गए, जा के दूसरे दिन उन्हें करया आपणा कट्ठ, हल्ला बोल दिया पिंड के ऊपर। सही। हल्ला बोल्या, हल्ले में डर जी हर एक दुनिया में, तो बोले ना कि कोई इधर बड़ गया कमाद में, कोई ज्वार में, कोई मक्की में, इस तरह कल्ले कल्ले हो। आपणी जान बचाने। जान बचाने। सही। उनने धाड़ बनी भी थी सिखां हिंदुआं की, सारयां ने मतलब ऐसा काम करया कि भी फांट धर ली फसल की। सही। दो यहाँ नू बड़ गए, चार वहाँ नू बड़ गए, इस तरह करके टोलने वास्ते। जू जू कोई मिलता रहा, पहली सट्टे उन्हें मेरा बाप ते वो जो सा ने जवाब दिया था ना, मामा लगा था। हाँ जी। इन्हू कत्ल करया। एक मेरा छोटा भाई था, इस ते हौला था। सही। वो तीनों कत्ल कर दिए। उस वक्त फिर एक उस मामे का ही भाई था, नसीरो उसका नाम था। वो वैसे गूंगा गूंगा भी कहें थे, पर... सही। नसीरो नाम था उसका। सही। वो लग्या कहने, "ओ भाई, जहाँ मेरा भाई मारया, मन्नू मार दे।" सही। एक तो कहे, "अरे, क्या लेना है इस पा ते।" सही। दूसरा कहण लग्या, "यार, मार टक तो सीधा।" वो भी कत्ल कर दिया। चार हो गए। पंजवां मेरा नाना घरां बैठ्या था, अपने घर बूढ़ा था। सही। वो जाके कत्ल करया। सही। अच्छा, मैं थारी बात काट रहा, यो पटियाला रियासत में जहाँ तुम नानके गए थे, वहाँ सी क्या? वहाँ होया। वहाँ होया था। रियासत पटियाले के। रियासत पटियाला। अच्छा, फिर वो जिस वक्त टोल लगे उधर उधर, उनने जी दो लड़के हम, चार लड़कियां। सही। सिखां ने अग्गे ला ली, सही। डंडे मार के उनका। सही। ला के अग्गे लेके चल पड़े। चले गए जिस वक्त, रस्ते में एक जगह एक लड़की बोली, कहन लगी, "मैं पाणी पीवां।" वहाँ लड़कियां पाणी भर रही थी हिंदुआं। सही। हिंदुआं ही का पिंड का। उनने पाणी के बहाने गई कुएं पर पाणी पीण, खूहा में छाल मारी। कुएं में छाल। छाल मारी। अपनी इज्जत बाहर। हाँ, इज्जत बिल्कुल। छाल मारी तो मतलब उनने वहाँ ते फटोफट रस्से, अग्गे जो पाणी भर रही थी, उनकी गैल एक बंदा मां बड़या, दो उसके चार मारे, ते उन्हें फेर बाहर कढ दिया, कढ के लेके चल पड़े, लेके चले गए, पहुँच गए अपने गाँव आओ। उस पिंड का नाम था मौली, जहाँ लेके गए। मौली। मौली। ठीक। ये चार पिंड सिक्खां के थे, मौली ते मटौर, कुंबड़ा, सुहाणा। कुंबड़ा, सुहाणा। है जी। सारे पटियाले रियासत में थे? हाँ, पटियाले रियासत में। ठीक। अच्छा, वहाँ लेके चले गए अपणा, लड़कियां उनने ऊँ वंड ली। एक जौन सा मेरी गैल दूसरा लड़का था, उन्हों दूसरे पिंड का सुहाणे का सिख ले गया। सही। ये एक मौली जो एक तो ले गया। सही। कल्ले कल्ले हो गए। वो लड़कियां चार मेरे पिंड में, मौली में। सही। वहाँ वो तकरीबन साल क रहियां। साल तो बाद उन्हों मिलिट्री पड़ी उन्हां दे, मुसलमानां की या हिंदुआं की। सही। वो वापस कर लियां। सही। वो आके और वारसां दे दो दी। अच्छा, मैं रह गया उत्थे। फिर मेरी माँ वालदा यहाँ ते जहाँ पासपोर्ट बनवा के हिंदुस्तान, सही, इंडिया, उन्हें पता लग गया ना भी फलानी जगह ते लड़का है। सही। ये पाकिस्तान बनने ते कितने साल बाद? 4 साल बाद। 4 साल बाद। 4 साल बाद गई तो जाके मतलब मैं तलाश करया। पहले तो सुहाणा पिंड था ना, जौन से में दूसरा लड़का था। सही। उसमें गई, वो लड़का वैसे पहले वापस आ गया था। सही। जब वो वापस हो गया था? वो वापस हो गया था। सही। उसके लगदे लिंदे हिंदू बन गए थे, वो वक्ती तौर पर। सही। उन्हों वापस ले आए थे। सही। अच्छा, मैं रहा वहाँ तकरीबन 4 साल। 4 साल। 4 साल ते बाद फिर जिस वक्त मेरी वालदा गई, वो गई पहले सुहाणे पिंड मा। वहाँ सुहाणे मा एक गुआंढ की कलौली जो पिंड के नेड़े की ना, तेलण थी, सही, जात की। मेरी माँ उन्हों जौन सी गैल सिक्योरिटी आली थी ना, पुलिस की, सही, कहूँ तो गई भी औरत, उसने लगी बोली भी, "जे तू कहे तो मैं अपणी सहेली नू मिल आऊँ।" सही। कहा, "मिल आ।" वो उधर चली गई। उधर जाके मतलब जिस वक्त चली गई तो वहाँ उधर की मौली पिंड की तेलण उसके घर चली गई। सही। उसके घर गई, घर जाकर वो लगी सुहाणे आली तेलण कहन भी इसका बच्चा खोया वा, कोई है भी, कोई कहीं पता हो। सही। वो लगी कहन है। ते फिर इस वक्त फलाने इलाके में डंगर गैर चरा रहे होंगे। छोटे से थे इस बच्चे पर गई तो बस इस वक्त ही ऐसा होना चाहिए। हाँ, बस वो थोड़ा डंगरां के पास चले गए। वहाँ ते उठी मेरी माँ, वहाँ आई जहाँ पहलां उसके सिक्योरिटी वाली बैठी थी। कहण लगी, "अच्छा, फलानी जगह मैंने पता लग गया।" कहा, "चलो।" तकरीबन 11 का टाइम होगा। सही। वहाँ ते भी चलदे चलादे वहाँ पहुँच गए मौली में। दो पुलिस के सिपाही ते एक औरत पुलिस की थी, अल्लाह जाने जो कुछ भी था। हाँ, सरकारी थी वो भी। सरकारी थी। सही। ते एक मेरी माँ, वहाँ पहुँच गए। पहुँचे वे, एक सिपाही जाके, हम इस तरह अंब का बूटा था, उसके तले छेड़ू बैठे ही छाँव मा। सही। तकरीबन मौसम थी यही ला ले जौन सी है। सही। छाँव मा बैठे थे। जिस वक्त सिपाही जाके बैठा ना, सारे खड़े हो गए भी यो क्यों आके बैठ गया उधर? डरदे। हाँ, डरदे। हाँ, हाँ। खड़े हो गए, खड़े हो गए। मेरी पिठ थी ते पिछले पासे ते मेरी माँ ने आके मैंने इस तरह जफ्फा मारया। सही। उन्हें पछाण लिया ना बनियारा दे भी, हाँ, ये मेरा बच्चा होगा। मार के जफ्फा, मैं इस तरह तरा के देख्या, मैं कहा, "छोड़ मैनू, कौन है तू?" तो सिपाही बोल्या, कहन लग्या, "पुत्तर, बह जाओ, बह जाओ, बह जाओ, थल्ले बह जा।" बैठ गए। वो मेरी माँ बोली, "बच्चा, मैनू अपनी माँ का नाम बता दे और बाप का।" बड़े नाम बताया, वो पक्की होगी भी, हाँ, यही है। तो तमने पछाण ली थी कि नहीं? फिर तो पहचान ली ना। सही। पहले तो न पछाणी है। हाँ, छोटे बच्चे थे ना, हाँ। 4 साल गुजर गए। पछाण के अपना, वहाँ डंगर दूसरे के पेटे पाए उनने, पुलिस आले ने। सही। मुँह ले जाओ, पिंड आ गए। पिंड में आके उसी सिख के घर जिसके पास मैं रहूँ था, उसके घरा रोटी का सुनेहा दे दिया कि चार पंज बंद्यां की रोटी पकाओ। रोटी पक गई, रोटी पक्की, जिस वक्त रोटी-रूटी खाण गए, वो वहाँ वाली जनानियाँ सिखां की मेरी माँ गैल लड़न लगी, "अज्ज तो पुत्तर आली हो गई, ते फलाना हो गया, ढिमका हो गया।" अच्छा, उन्ने के क्या काम करया? रोटी-रूटी खा के अपना चल पड़े जी वहाँ ते। वो मौके पर सिख कोई नहीं था वहाँ। सही। मौके पर उस दिन सिख गया वा था कहीं पासै, साइकिल पर चढ़ के गुआंढ मा। सही। अच्छा, वहाँ ते लेके पुलिस वाले चल पड़े, भी लारी चढ़ेंगे, आना था अम्बाले कैंप मा। उस पर सुनेहा गया, भी इस तरह करके उसने पुलिस आले पकड़ ले गए। सही। पुलिस आले पकड़ ले गए, आया घरा, घरा ते मतलब ने कपड़े लिए मेरे, एक सूट कपड़्यां का, बाकी अपना फिर पीछे पहुँच गए, तकरीबन 2-2.5 मील, 3 के फासले पर न जाकर हमने मिल्या। सही। उन्ने मैंने खड़ाया, खड़ा के लग्या कहन, "अच्छा जी बता, जे तो तेरी माँ, फिर तो चल्या जा, मैं नहीं रोकदा।" सही। "जे नहीं माँ तेरी, फिर मैं अपना चारा करूँ रोकणे का।" मैं कहा, "नहीं, मेरी माँ, मैं जाणा।" के अच्छा। उनने मैंने 500 के 1000 रुपया दिया कड्ढ के। उस जमाने मा? उस जमाने मा। उस जमाने मा तो 500 बड़ी वैल्यू थी। 500 रुपया दिया, ते कपड़े दिए, कहने लगे, "फिलहाल मेरे पे यही था।" बाहर ते जे आया था। सही। लेके अपना लारी चढ़ गए वहाँ ते। लारी चढ़ के आ गए। मटौर के नेड़े नू सड़क चले गए थी पक्की। वहाँ जाके लारी चढ़ गए, लारी चढ़ के अम्बाला कैंप में, अम्बाला कैंप में पहुँच गए। कैंप मा अपना हफ्ता कैंप मा अम्बाला रहे, फिर जलंधर आ गए। जलंधर भी कैंप का बना हुआ था। सही। कैंप मा आ गया, मतलब, फिर जलंधर ते लाहौर पहुँचा दिए। लाहौर ते फिर मेरी माँ गई, पहलां लंघ आई थी ना उरा को। भेज दी थी उन्ने भी जा, इब काबू है म्हारे, इब नहीं कहीं जांदा, पहुँचा देंगे हम। और उन्ने वहाँ ते लाहौर ते, कैंप मा ते कढ़ाया, लेके मन्ने इधर पाकिस्तान, फिर बम्बे आया। सही, वो वालदा सारी पहले बम्बे वाले आ गए थे सारे बाकी, हाँ, बाकी रिश्तेदार। चाहे चाचे भी थे ना। सही। तो जोण से 4 साल वहाँ सी गुजारे। वो गुजर गए बस इसी तरह। सही, मतलब वो सिख वैसे अच्छा बंदा था। हाँ, वो अच्छा ही था। जोण से ना आने लगे, कोई जोर-जूर नहीं पाया हो। ना। सही। बाबा जी, ये सारी चीजां कितने तकलीफ या दावा। अपने सामने अपने प्यारे कटना कोई आसान काम तो नहीं। हम प्यारे के वालद, भाई, हाँ। मामा, नाना सारे वहाँ। सही। तो अपने जोण से इंडिया के गाम के थे, वो सारे यहीं बैठे कि और भी कहीं बैठे हैं? नहीं, इंडिया जोण से कलौली के थे ना, जहाँ हल्ला पड़्या था। हाँ। वो यहाँ नहीं है। सही। वो पासे-आसे कोई धुपसड़ी के, जे धुपसड़ी है, कोई जगत परे बैठे है, एक दो घर, कोई इधर गुजरांवाले में बैठे, कोई शेखूपुरे में बैठे, जोण से टंकोर के थे, वो तकरीबन यहाँ है काफी। सही। थारे अम्बाले में जोण, हाँ, अपना दादका पिंड था। हाँ। हाँ, क्योंकि जाट तो हिंदू जाट दे भी काफी है ना। हाँ। हमारा कइयां के राबता रहा ना, ज्यादातर जाट फैमिली के ही हैं। वैसे तो यहाँ सी भी हैं हमारे दोस्त, लोहचब जाट हैं, कोट अब्दुल्ला बैठे। हाँ। हाँ, वो भी, अभी बल्कि पिछले